Bru jati yo haba kamo kautma bai, Bru jati yo klukmo, akhe jati kau baoh hanaima khupor nung khnamchu khe, GB Harpad Reang Bru ni pha YouTube channel no kaoh ye ta thanng di. O, abo kuai taimo hoihnai nung nung ne? Ang no. O, slah o de? Nrao paran de klái? Chini paran no. Nung sisoh o de? O, para mung khe ma hala bo taoh o taimo para khe? Para kta Naisao para. Naisao para. Buktui bo ba jang district tong? Hailakandi district. O, bo Bru Hills ni amo hathái le mena le? Bo khe, bo ba tang Kukisora sai. O, Kukisora sai. Mang, abo tainaiha ni mung le ma phi? Abo tainaiha ni mung khe Biswajit Reang. Abo bagan khe ma bre khe khemo abo bagan le? Akoi, forest zaga. Hing khe para kta khe kha ni hing ye, skang khe bo koi bo houhgra rao, jang ni houhgra rao bai no, ami para kta rao khe nai, are hing khe para kta houh phai ha, jang jang ni phai no. Hing houh phai khe, abo no se Bru de sasuh mdei ha, Khasia de ong ha, uaingsa de ong ha. Sasuh ye, ranger no tuibi ye, nrao haskam ni phai ye. Je ma mdei khe dokhol khe mi abo hing ye, ong thanng phai mi se ha kuai taing ye. O, nrao le haskam le ong ya na le koi? Chung bo ha sam hla koi. Hing khe, ma hinai, abo dei khe ye bagan khe naima le, abo bo ma Rajen rao dei kha? Mata Biswajit Reang. Biswajit khui ye tre tre rao pho bagan ba khe tong ha le koi ne? Gbangma se. Brao pho keha pho asuh le kha pora ar khe ong ya na le koi? Kroi. O, abo no le moha khe phi ya ne? Hing khe taoh bo bagan khemo le keha suh jati ni area de ongphi tong khe? Ako, keha ni area song ya bo le. Khasi rao phung ya na le koi? Khasi an phung ya. Uaingsa an phung ya ne? Oso man phung ya koi, jater tongmo le chini Bru no tongmo, tongcham ro ro le tongmo no. Skang rao ching ye, abo bagan khe droi, houh khe droi, mphu rao wo ching ye, ta kaiphai di, kaiphai khe bo dei khe nai hamo rao le kroi na le? Kroi, apho. O, askasa tini de phi mya de phaisa phi? Mya. O, phaisa mon sola wo taingpai khui phai ne? O, phaisa mon sola mungha kau se man taing thanng phai se ha. O. Oro para kta. Tre brouh kta hahphai ou, nungba chung le taing phai se are hing sa no ranger rao khe. O, kcham khe kau le kau kri ya. Hing khe abo taing thing yo ba je forest modhe tre public pho tong de? Public tong, mosoma rao sro sei. Mosoma abo Khasia himo rao le ong ya na le? Khasia pho phai le phai ou, phai pho brao khe phaisouh nang ya, muha yag ni krim de ha tmang ha. Je mosoma rao ha na ne? Mosoma rao sei lang chom dong no? Mosoma koi brao zaga area bagrang tom no ha, jate le chini Bru ni zaga no se. Khe bo le houhgra zagra bai khe salai ye, chini aro ni Assam ni houhgra zagra rao forest rao bai khe salai hing khe buzu le tong ya le bo le? Buzu tong le tongthaothao brao saohthaihmo ong khe. Skang pho koi brao no sa no jala kari mdei phung phija ha, tma phung phija ha khe ye para thai, para ktor khe no hing no brao no samo no. Taoh khe kuai lo taingpai khe ha na koi ne? Joma phang suh rao taing khe ha no? Joma le ponchai kurtham rao ka nai. Gbang le taing ya hing dei, taing le taing phi thai ya ri hingmo no le khe. Joma sa tei Abo ma khe koi brao pho kai phai jamo kta rao ba. Khe je ro chung tongnai kcham brao khe chung khe chini hing no sa ye mala ruh mano ha ranger rao no. Ai khe lo taing pai khui nai hing tong mi. Abo taing tong phuh ni video record rao le kroi ne? Laruh mai ya, abrao bu hing tong mi. O, video record khe khe bu nai hing khe ne? Nrao pho naisa le tongmo? Tongma tongmo no ar no. Khe aro chini Assam wo NGO Bru mthoh keni ketham ka wo brao no le khupor rao le ri de ri le nai ha. Chini boro chung no tei phang khe matang sanaiha no le chung daily rimo no ha bo video rao lo ha. Mung se bre khe jana no bre souh jana no si ja ya chung pho. Abo Naisao para wo ba Nouhthai bsa tei ka chini bro. Taoh oi do le chung nouhthai khombroi khomba se abo mthing no para musi ktor khe tre bare le lanai aro ni choung ye houhgra rao choung no khemo no. Nrao khe skang wo khe mjang thing se bim na se nangmo aro le. Jate rao pho chung le ro no jormo stan. O, o. Naisao para. Taoh khe, mahnai para bo bang ya khe, mni bo blong tong khe, forest rao khe khaohsi tong ha na ne. Abo ong khe, bo no ja zai khe nai le khe aro ni tuithenai rao bai, forest rao no thanng sa le nai tong ha ne. Abo houhgra rao no khe sa le nai ha buju khe, ber ber khe ong khe ham phi nu chung le ma bo si ya. Achouhthai pho no si ya, bahchathai pho no si ya, hing di nung toram no ha khe chung le are buju khe ra nai si ya. Aro ba lama pho pai ya de. Ma? Lama pho pai ya khou ne. Lama pho pai ya khou. Toi ho current maha kroi khoma zaga ha na ne. Arno. Je blong bsing yo. Abo sa detail pura khe sungphi nai no tre. Abini khui ye sa nai rao de tong. Khe tre le bosuh nung ha tma saja ni khe. O, je pho Assam ni chini houhgra rao phut ha zai khe khruhmai khe hamnai hingmo kau ha na ne. O, je pho nrao pho. Hing khe bo admission no tma rao ong khe brao pho notice ma tmi ri phi na, notice ma tmi kroi yo bo khe koi rao ba time phi thanngphai bo mang ha tong khe. Hala arno. Ni ho buskang pho sa thih khe je ma forest mphong tho bagan tma tma khe ni skang pho forest rao no pho siri ye sa khe nai nang nam klái ou ne. Arno. Akoi siri mi hing na abo houhgra zagra rao no khe saphi tongja khe chung lam no re ha. Tre le phai le phai si ne le. Sama ya bre ba nang no bre ba souh nang no. Assam, bo Assam taoh nung sa tong wo tai samo. Hailakandi de kha. Hailakandi district. Hailakandi. Sub division le ma jat phi? Katlisora. O, Katlisora. O, khe khakchang ha. O.